A cunghjuntivita. Salute! Ai dumande nant'à a cunghjuntivita? Eiu è Sciuccò ti rispundimu subitu. Sciuccò ti face vede ciò ch'ella hè una cunghjuntivita. L'ochju hè rossu, nentru è fora, è gonfiu dinù. Ùn hè mancu appena periculosu! Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. A cunghjuntivita tocca una parte precisa di l'ochju chì si chjama a cunghjuntiva. Hè st'inviluppu fine chì prutege u sottu di e palpetre è u biancu di l'ochju. A rena, l'acqua salita, troppu ventu, o tuttu ciò chì dà allergie, cum'è u polline è i peli di l'animali. L'inviluppu hè tandu irritatu, hè per quessa chì l'ochju diventa rossu. Si pò avè una cunghjuntivita quand'è i microbii si ficcanu in l'inviluppu è si multiplicheghjanu. In stu casu, a cunghjuntivita hè cuntagiosa. Si pò dà u microbiu à altre persone o puru à l'altru ochju micca malatu. Perchè l'una chì hè quessa, s'è tù ai una cunghjuntivita, è s'è l'ochju pugne, ùn tuccà è ùn struvinà. È ùn ti scurdà di lavatti e mani. S'ellu ùn hè u microbiu chì t'hà datu a cunghjuntivita, guarisce sola. Ma si ponu mette quantunque gocce ind'è l'ochju, da ch'ellu ùn punghjenu troppu. Face prò, chè o Sciuccò? S'ellu hè un microbiu, poi guarisce mettendu altre gocce o un unguentu ch'ellu ti darà u duttore. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè a cunghjuntivita.